Ӧні карись Свято-Никольскӧй вичку дынын этадз быд лун. Керӧм композиция ёна радуйтӧ отирӧс. Бокӧт оз мун некин. Кыдз баитӧны асьныс оліссез, этшӧм бытшӧмсӧ оз туй ордйыны. Вот и Людмила ассис нылоксӧ тӧдсӧтӧ быдкодь вӧр пӧткаэзкӧт да вӧр подакӧт. Ну, мы так-то видели на фотографиях. Вот, и сегодня пришли посмотреть. И очень понравилось, да, Эмма? И ребенку понравилось, и самой понравилось. Все в восторге, да ведь? И взрослые, и дети. Быдӧс эта Эммочкалӧ бура гленитчӧ, кыдз и мӧдік челядьлӧ, кӧдна локтӧны татчӧ. «Зимний сад» нима композиция вӧлі осьтӧм Рӧштво паныт. Тема посвятитӧм Иисус Христослӧн чужӧмлӧ. Ну а идея вот именно такого украшения, горожане, думаю, что оценили, потому что даже вчера становились в очередь, чтобы сфотографироваться возле этой всей вот красоты. Это идея, вдохновение, ну и воплощение, конечно же, нашего владыки, владыки Никона. В будущем тоже планируется закупка остальных каких-то еще животных. То есть это первый раз. Я думаю, что будем продолжать это начинание. Ӧні этшӧм вертеппес керӧны быд вичку дынын. Этӧ ассяма козин вичкусянь отир понда, мый вайӧ уна гаж и бур настроеннё. Очень все придумали, все хорошо сделали, все очень красиво. Там и вон сделали домишки. Очень стараются люди. И хорошо, что у нас церковь в городе. Никуда далеко ездить не надо. Бытшӧм тӧвся садӧн позьӧ любуйтчыны эшӧ кынымкӧ лун. А сыбӧрын отирӧс видзчисьӧны мӧдік тӧдчана событиеэз. Этӧ Вильджынняннэз и локтан православнӧй вежалун, Крещеннёлӧн лун. А кытчӧдз торжественнӧй событиеэз эз локтӧ, учӧт и ыджыт йӧз радуйтчӧны бытшӧм тӧвся вӧрӧн. Ирина Батуева, Юрий Сыстеров, «Вести», Кудымкар.